Diggaame seeno Kafatse Televizhiin haayidhu sondoo. Nu saate ubba xaratsen yeke yeke woriya um'a woyna betaane Adimaas Phexiroos da tanne habti doniti. Killile limaate gaatse diqisi ibire limaate kelisiri kititi de'ene iyezeneris Dokter Injiner Nagaash Waagashi ko nashen. Killila aqiso saabe Teeppi katami ko killile kiita potisos biirendis gixisiri shucha ko boken. Woriyanuri bontsenire killile taate dansa be daaka ko hayiphoto. Mesen Dokter Injiner Nagaash Waagashi ko killili qa Teeppi katami ko dani ko kititosh iyezen killile biirendis gixisiri hamisos xalmis ko kadisen. Killile sumen gixissosi keetendis potisen potiseseren taate gaatsa imis qa kelis qa obti in katamisi beshsha ontsisiri gaaxosh iyezisirko mesen aqiso saabi killila ko limaate gaatse diqa ibiris gamme limaates be'iseren de'eneris ko elqisen. Killila ko taata immos gaatsa atsa dannos keetendisi gixisiri dizaynane xinaatane kititeneri nante enti qa koyrabe iyezoseris ko ba elqen nashen. Dokter Injiner Nagaash Waagashi ko hare goli ko gixissosi keetendiri um'isen omten sheenen poti gaatsiri phonoshencha in phori de'enendi taata ko hizba ko koytos maada ga'oshencha ocen. Teeppi gixissosi biirendisi biirendiri gola tatisi qa obti beshshe maada ko ga'en atsendiri mesen aqiso saabi baare gallata ko giddisen. Killila kadisi needhiseseren beshshe manken diqa taten gaatse irta woddosi ocendiri issa iyezoseris elqisen Shakkatse zoonea aqiso saabi mesen Abbebe Mammiko obsen wosane diggis naagisiri gamme atsis diggisiri beshshe kiitendi kititeneris nashen. Aqiso saabe phore atsendine kiita ko potisi gaatsiri peeshosh bozba phoniri maadiqa woti woshka iyezennabi taata taten gaatsis kelisiri kadiskari de'en mirqa ko gecisen iyezen. Eren keeta ko 1700 hektare meetira ko um'isen goli doomiqa sapme daraji phonosh keeta gixiso sheris ko elqisen. In madariki ko killile waanne taate keytisane Bilxiginne Parte xaafe keeti halafmaazi meesen Piqira Amaanine yekke ukkurendi ko habti ko danin. Debub Oyapa wodhos atsende kilile hizbende ma'a gatse kelisqa obti gija dannos boka uuta kadiskari denersko nashen. Kilili ko 179,975 hektariqa beshe wosta uuten um'isenersko bontsen. Woriyanur bontseniri kilile taate dansqabe dakako hayboto. Kilil amelane melesa akison hamiqa obti gija dannos boka kadiskari amendes kilile nantinne aqisane goshane goshe biire halafmazi meesen Masresha Balachiko utisen. Debub Oyapa wodhos atsende kilili hizbende ma'a gatsiqa obti dannos boka. Debub Oyapa wodhos atsende kilili hizbende ma'e gatsis obti gija dannos boka uuta kadisen iyeziko hantsa boniri de'en darajen isse xeetane bije xeetane laaptantsa hektar bonenes nashen. Um'isen xeyte goshen uutis tokisi meesis ushtantse isse miliyona obde obtantse sha'ane nandirse xeetane nandirstantsa keeza bontsiri uute abicisi tatisi toke sumi de'enes biire halafmaziko nashen. Haren 20,415 hektare wosta daaki token daaki tokane goshen kelisiri hammos bokendisi bokendi de'enersi meesen Masreshiko utisen. Uuta meyisi gatsiqa obti yeeciri gaadisko kititi gaatsiri beshe gaatsa de'en goliri atsa uute goshe sumi minoshencha ilqisen. Iraziga oyakesako ichke gosha kadisen goliri miniko mirqa ga'oshencha kilile nantine aqisane goshe biire halafmazi badin qa wosako obsen. Worade atsendi tate boken keeta gixi gatsoshencha koytiso siris Gobi worade taata arsen. Worade taata ko keeta gixi gatsoshencha boka ontsisi denersko bontsen. Atum Dorcay qadaka ko hayboto. Woreda aqiso sabi hantha qaayen gixisose keetendiri yeka yeke icendi gaathito shencha koytisoses gochke sembe. Naazi woreda aqiso sabi naazi Taareqeny Taaddesi nasheneri katame sheeni gixisose keetendiri do'oshe keetane zal'e keeta yeka yeke katame keetane yeke katamen den dhammito shencha boka imi kititiri phonnoses nashenbe. Woredi de'en pilane boka laagine yeka boqi qay woodose atsendiri gaaxa imo shencha phonnoses boka woreda aqiso sabi de'en atsendi gaatha ga'iri habti kitito shencha worede ukurendiko gaathito sendine simminta gaatha ga'o sendi gochke sembe. Aya woshtenere gori yekiten boken gammeriko gaatha ga'iri phonnoses elqi sembe. Do'ose atsendi gorti qay eesa Asmaami Attumine naazi Abbebe Alamayne imen elq'a woreda aqiso sabi katama kaaliso sendiko gaathito shencha keetendiri imiri phonnose gaatha wotnko daaki habti hamo shencha phonnoses shenbe. Asendi nashi shencha hari qay sina hanche elq'a kayire gori keeten gixenencha hanthako imisen boken gaatha oyne sheeni kiitendis katame sheeni xii phonso shencha Alla qarennes gochke sembe. Hande kiitendiri worede ukurendine worede gaathatsendine worede taate tiri leydhiri kitito shencha woreda aqiso sabi naazi Taareqeny Taaddesi elqi sembe. Hare keeta gixiso shenches bire gaathane yeke yeke gaatha ga'i ukurendisne do'ose atsendi woreda aqiso sabi galatathi katama woodese irtendisne woo shencher qayne onthe katama kadiso shencha minthi kititiri phonnoses kesembe. Nalle gaathis tate boken imkari deeners Shiishinde katame koyre nalle keetako nashen. Shiishinde katame aqiso zore keetako goba'ako ga'a inko phoniko irportane haysisen daakako hayphoto. Giddeto tunoonni diganochno akkito gawaato ballekisho shaggito tuno bekkihe. Shiishindi katame aqise koyre nalle keeti pirezidantazi naazi Mabraatu immiri bajete enten wonjalane elqisen elqiqa gam elqisen elqane ere elqako gamme gammen potisen yeziko ba elqa utisen. Erencha fitaberane ere gaxa elqa um'isa giddisen mazgoben diriqo gammeriko wosha imisa xeete kuchako potisenerisko nashen. Pirazidentazi Mabiratiko gija danistos bokako be'iseren yeke yeke wonjaliqa pirazidentazi Mabiratiko gija danittos boka be'iseren wonjalane fitaberiqa 54,949 bira danisenerisko elqisen. Eren um'isi atsa ganchiqa kesi baas naagoshincha balqako imen. Shiishindi katame aqise zore keeta uche entane uchinne kalane nanta bijinne keeren qaren gubane yeti phori hamiseren atsa wonjalqa baas naagoshincha nu baqako kesosh yezi abalendiko nashen. Eren pirezidantazi eqen bajete ente sheni kititosh kiitendirisko yeke yeke wosako obsen. Keetiqa abalendiqa yeke yeke elqane ochaqo goshqaysa pirezidantazi dani wosha imisa issa kadisen qaarane kasa obsen. Xeene qaarona achise gadi. Kilili miya kemane fayte sheni de'eni 300 miliyone biriqa kaame gija kesi kititosh boka kiita 81 kilomitire boka kititosh kiitiri dukako didhisenerisko elqisen. Woriya nur bonseneri kilile taate dansabe Atum Dorcayqa daakako hayphoto. Kilili miya keemi aqosendine fayte sheni de'en phoorendishi de'en biire tooye halapmazi naazi Taamuri Booni nasheneri atsendi miya keemi aqose taata imen boken limate ooca woshashencha biira Kabatse zoonine debub oyaba wodhos qat Oome zoonine 180 kilemetire boke kiita dhinatane dizayna wuri kiite sumi kice boke gorti 81 kilemetire boke kiita doomusoshencha boka goshshose naazi didhitine habtiti dukitennes nashembe. Hari qay doomi Kabatsa zooni Gobe woredi Ufiti gara Muji boka 31 kilemetire oyafa wodhos qat Oome zooni Meenit Goldiye woredi Cabari qay Yarxi phono shenche 30 kilemetire boka bokane Surme woredi Tulgiti qay Karamungi phono shenche 20 kilemetire boka kice sheeni 81 kilemetire boka Aleme Banki qay tuukenes gaatha tuukine sapme dooze sheene gorti boke kiita wuro shencha kiite sheeni qarsennes gochke sembe. Kilile sheeni de'en faytenchane miya keemi aqqose atsende tooy porjekta kaallo sabi naazi Derejji Baqqaline baar de'ennes nashathi boke kiita onthe saaten den imennes kaalisi wuro shenchane kiitendi boka laagitine boken kaalo shencha keeri bo'o shenchane kiitiso shenches kesembe. Daaken kiitendi tungutko shenchane imise naaqende sheeni wotni eqqoqo shencha damba laagitine boka boken atsendiri phono shencha de'en atsendiko boka kiitittose atsendiri gaathito shenchane habti kiitittiri phonnosenchane kaalso shencha gaatha ga'iri phonnoses ooca gochke sembe. Munika eese konistirakshinanne gaatha atsendine baare tooyi aqisose maabirende injinerazi Abdulakbar Jamaale sabne Dermelandi konistirakshine dirjitnazi injinera Dosh Deme eese dirjitnazen imisen saate boken qonthen yekito shenche boke kiita wuro shencha phonnoses gaaxa tuugo shenchane tooyi halapmazi de'en atsendiri phono shenche boken keeri be'iri phonnoses nashembe. Meesen nu porgaama idhosondo hansa phoniri yeke yeke phoriya intiri phonson intine habte deenna biitaane Admaas Phoxirosda. Eqen nu porgaamane habti doniti yeeza xaafeen diggen.